الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. Бюгюн хутбабыз, Аллах айтса, ислам динде азатлыкъны юсюнден боллукъду, иншаллах. Умар, радияллаху анху, Аллахны разылыгъы анга болсун, аллай бир белгили бир сёзю барды. Ёмюрлеп айтылынып келген сёз: متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. Сиз, дейди, къачан адамланы къул этгенсиз, дейди, аланы аналары азат тапхан сагъатда аланы, деп алай айтады. Али, каррамаллаху ваджха, Аллахны разылыгъы анга болсун, ол да айтады, кесини джашына осият джазгъан сагъатында: сен, дейди, адамгъа къул болма, деген. Сени Аллаху Таала азат этип джаратхан, деп алай айтады. Айтыргъа, биреуге башынгы ийиучю болма деп, Али, каррамаллаху ваджха, алай юретеди сабийлерин. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да кёп тюрлю хадислеринде, аланы ичинден бири: لا تكونوا إمعة, сиз, дейди, былай сюрюуча сюрюлюп баргъанладан болмагъыз, дейди. إذا قال الناس, адамла айтхан сагъатларында, дейди, адамла тюзелселе, биз да тюзелирбиз, адамла терсейселе, биз да терсейирбиз, деп айтмагъыз, деген Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Айтыгъыз, дейди, адамла тюзелселе, биз тюзелликбиз, адамла терсейселе, биз тюзелген этерикбиз, деп алай айтыгъыз, деген. Ол себепден ислам дин, джамагъат, азатлыкъны диниди. Ислам дин чыкъгъан сагъатында, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа Аллахдан ачыкълыкъ келген сагъатында, миллетни, ол кёзюуде джашагъан миллетни бири-бирин, къарыулу къарыусузну, кючлю онгсузну, мадары кёбюрек болгъан мадарсызны унукъдургъанлай алай джашагъанла, джамагъат. Сёз айтыргъа эркинлик бермеген, кесича джашаргъа излегеннге да эркинлик берилмеген. Айтыргъа, онглуланы оноулары болгъан. Онглула не десе, къарыусузла да алагъа бойсунуп, алай джашалгъан. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам файгъамбар болуп келгенде, Аллаху Тааланы эркинлиги бла, Аллаху Тааланы кючю бла аланы барын да бир сафха джыйып, онглула да, онгсузла да, барысы да бир намазда бир сафха джыйылып, бир джерде къуллукъ этген халгъа келтирген эди. Аллахны саламы анга болсун. Ол себепден ислам динде, джамагъат, бир къауум адамла бусагъатда кёргюзтюрге излеген, ислам динни джаулары кёргюзтюрге излеген къылыкъланы, исламда эркинлик джокъду, исламда хакъ джокъду, исламда адамланы кесича сюйгенча джашаргъа эркинлик берилмейди зат деген, ол тюзлюк бла аны арасында байламлы бир зат джокъду, джамагъат. Аллаху Таала кеси Къуранда аятында айтхан этеди, Аллахны кесине болсун махтаула: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Аллаху Таала излесе, дейди, джерде адамла барысы да ийнанныкъ эдиле, деген. Айтыргъа, адамланы диннге кийиреме деп зорланма, дейди. Кишиге зорлукъ этме, дейди Аллаху Таала. Джокъду эркинлигинг биреулени диннге зор бла кийирге, дейди. Аллаху Таала излеге эди, дейди, джерде барысы да, дейди, муъминле боллукъ эдиле, дейди. Сен адамланы зор бла диннге кийиргеми излейсе, дейди. Зор бла ийнандырыргъамы излейсе, деп алай айтады. Биреуле айтырыкъды, бу Меккада тюшген аят эди да, муну не байламы барды аны бла десе, биз Мединада тюшген аятын да айталлыкъбыз, Бакъарада келген аятны. Аллаху Таала Къуранда айтханлай: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. Джокъду, дейди, зорлукъ динде, бузукъ бла тюзлюк, дейди, белгили болгъан, дейди. Айтыргъа, сайлагъан этсе, сен тюзлюкде бараса, бузукъну сайлагъан эсенг да, ол сени джолунг, деп Аллаху Таала алай айтады. Ол себепден Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында не дин эркинлик болмагъанды, Файгъамбар алейхиссалам келген кёзюуледе, ол къурейшлиледе, не сагъыш эркинлик болмагъанды, адам сагъышын да айтыргъа эркинлиги болмагъан. Аны ючюн къазауат этгенле, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Аллахдан меннге ачыкълыкъ келген дегенде, алай келген мадар джокъду деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа урушун ачханла. Ургъан да, тюйген да, ёлтюрген да этгенле адамларын. Не ючюн? Бир Аллахха къуллукъ эт деген ючюн. Эркинлиги болгъан да, алай айтыргъа, болгъанды, хар ким, джашагъан адамны эркинлиги болгъанча да эркинлиги болгъан. Амма Файгъамбарыбыз алейхиссаламны кесини эркинлиги бла хайырландырыргъа эркинлик бермегенлей, эм ахыры Мединадан кёчерге, мадарын ол халгъа келтириб, Мединадан кёчюргенле. Экинчиси, сагъыш этерге. Биреулен кесича сагъыш этерге эркинлик болмагъан ол кёзюуде, джамагъат. Ючюнчюсю да, айтхан затын тюзюн сёлешерге да эркинлик болмагъан. Амма Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келгенден сора, ийнаннган дининге ийнан, дейди да. «Ла икраха фид-дин», джокъду, дейди, динде зорлукъ, дейди. Ол христианлай къалгъан эсе, дейди, ол аны ишиди. Христианлай къалгъан эсе, христианлай къалсын. Ол чууутлай къалгъан эсе, дейди, ол да аны ишиди. Ол да чууутлай къалгъан эсе, чууутлай къалсын, ол аны сайлаууду. Амма сен аны да зорлукъ бла бери кийирирге эркинлигинг джокъду, деб Аллах Таала айтады. Дин, джамагъат, дин ол джюрекде сени халынгды. Дин ол сени зорлукъ бла сеннге джюклеген зат тюлдю. Адамны джюреги диннге байланнган сагъатда аны бери чыгъаргъа мадар джокъду. Амма адамны джюреги диннге байланмаса, къаллай бир къылычны бойну юсюне тутсанг да, ол адам диннге кирирге мадары джокъду, джамагъат. Аны айтханлыгъы. Андан сора айтады сагъышны юсюнден. Сагъыш да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам заманында, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ауушхандан сора да, халифлени кёзюуюнде, затда да, сагъышларын кенг къарагъанла сахабала, Аллахдан разылыкъ болсун. Андан сора келгенле да, былайда эс бёлюрге керек болгъан зат, затда бизни группалагъа бёлюб кюрешелле да, бири машари, бири салафи, бири аллай, бири быллай деген. Джамагъат, была барысы да, орусча айтсакъ, искусственный немелелле. Адамланы, муслиманланы арасын айырырча. Амма бир-бирлерин ангыларгъа излеселе, Аллах айтса, муслиманла бир-бирлерин ангыларгъа джол, бир-бирин байлагъан джол кёбдю, бир-бирин чачхан джолдан эсе. Мынга эс бёлюрге керекбиз. Биз эм бек эс бёлюрге керек болгъаны, ол «Ля иляха илляллах Мухаммаду Расулуллах» деб айта эсе, ол меннге къарнаш болгъаны, джол излегенден кёбюрек керекди, мени кесиме джау этгеннге джол излегенден эсе. Андан сора ол группалагъа бёлюб, адамланы бир-бирлерине къаршы этгенлерини юсюнден къарасакъ, сёз ючюн, Замахшарини алсакъ, муътазилит болгъан Замахшари. Замахшарини Кашшаф деб тафсири барды. Кашшафдан, Замахшариден сора келген Ахлю Сунна валь Джамаа, сюннет ахлу алимле, кёб тюрлю алимле хайырланнган экенле аны китабы бла. Аны бла къалмайын, Ибн аль-Мунир, радияллаху анху, «Аль-Интисафу миналь Кашшаф» деб алай да китаб джазгъан. Кашшафны, Замахшарини тафсирини юсюнден. Аны «Интисаф» дегени ол, тюз къараргъа керекбиз, справедливо къараргъа керекбиз аны китабына деб, тюз затларын алыб, терс затларын къоя билирча. Андан арысында Ибн Хаджар аль-Аскъалани, бизни Ахлю Сунна валь Джамааны хадисде имамларыны эм башларындан бири, ол да Замахшарини китабындан алыб, «Аш-Шафи валь Кафи фи тахридж аль-ахадиси миналь Кашшаф» деб алай айтады. Ачыкъ, дейди, джетишдирген чакълы бир Кашшафны китабыны ичинде хадислени чыгъарыуу деб алай айтады. Ол себебден муну юсюнден айтылады, муслиманла бир-бирини этген, джазгъан кючлерин, къарыуларындан бир-бирлерине джийиргенмегенле, джамагъат. Сагъатдача болмагъанды ол сагъатда. Муслиманчылыкъда, муслиманда, исламда адамны иман азатлыгъы бар, адамны сагъыш азатлыгъы бар. Сагъышын айта билирге керекди. Я, исламда, дейди, эркинлик, сёлеширге излеген сёзюн да айта билген эркинлиги болгъан экен, джамагъат. Муслиман да алай болургъа керекди. Терс затны кёре эсе, терс затны терсча айта билирге керекди, терсди деб. Тюз затны кёре эсе, бу тюздю деб, аны да айта билирге керекди. Аллаху Таала Къуранда да кёб тюрлю джерде айтхан этеди. Аланы биринден, сёз ючюн, урушланы башланнганы шериатда, эм биринчи къазауат, муслиманла къазауатха киргенден, Аллаху Таала сыфатлагъан этеди къалай болгъанын. Айтхан этеди: «Узина лиллязина къутилу». Эркинлик берилген, дейди, къазауат этгенлеге, дейди, алагъа артыкълыкъ этилген ючюн, дейди. Быланы юйлеринден къысталыб, быланы хар затларын сыйыргъандан сора ол сагъатда эркинлик берилген, дейди. Муслиманла барыб башха миллетге чабыб, неда башха миллетни затын алыргъа чабхан аллай джорукъ болмагъан, джамагъат. Ол себебден азатлыкъ деген сёз айтылгъан сагъатда, азатлыкъ деб, орусча айтсакъ, свободагъа айтылады. Къарачайда бир къауумла ол сёзню билмегенле да кёбдюле. Аллах кечсин, кесибизни тилибизни да унутуб бара турабыз, дин бла къалмайын. Ол себебден азатлыкъ деген, свобода, орусча айтсакъ, ислам динде эм башында барады, джамагъат. Сёлеширге излеген, тюз затын кёре эсе, сёлешген экен. Сагъышы, тюз затын сагъыш эте биле эсе, сагъыш эте билген. Ийнаннган заты, тюз деб ангылагъан затына ийнаннган экен, джамагъат. Аны ючюн биреулен биреуленнге келиб, не гетирсе деб айтыргъа эркинлиги болмагъан. Джангыз былайда эсгертирге керек зат, джангыз заманыгъызны да алдым. Не зат барды? Шериатда алтын бир джорукъ бар: «لا ضرر ولا ضرار». Не заран салыргъа эркинлигинг джокъду, не заран салдырыргъа эркинлигинг джокъду. Сёз ючюн, бусагъатда свобода деб сёлешелле, свобода слова, свобода аллай-быллай деген. Свобода ислам динде эркинлик, биреуленни эркинлигине кирген сагъатдан эркинлиги тохтагъан этеди, джамагъат. Ол джорукъдан ючюн айтылады: не заран джокъду, не заран этилген джокъду, дейди. Сени эркинлигинг сени иманынгда, сени хакъынгда болургъа керекди. Сени эркинлигинг сени нафсынгда болургъа керек тюлдю. Магъанасы не затды? Затны тюзетирге излесенг, ол сени эркинлигингдеди. Амма кесинги нафсынгы бошлаб, мен хаул этерге сюеме, ол мени эркинлигимди, мен аракъы ичерге сюеме, мени эркинлигимдеди ол, мен аман сёлеширге сюеме, мени эркинлигимдеди деген, шериатда алайгъа эркинлик бермейди. Сени эркинлигинг башха адамны эркинлигин аллын джаба эсе, сени эркинлигинг, кесинги эркин болургъа эркинлигинг джокъду, аны айтханлыгъы. Ол себебден Аллах Тагъала, джамагъат, динибизни тюз халда ангылагъан къулладан Аллах этсин, джамагъат. Динибиз бир да бай динди. Ангылаялмайбыз алай боллукъгъа. Не ючюн? Къарангылыгъыбыз бла. Энди ачыкъ сёлешсек, къарангылыгъыбыз бла, юренмегенибиз бла, юренирге излемегенибиз бла. Бусагъатда ислам диннге тышындан, айтхан затымы билиб айтама, джамагъат, бусагъатда. Ма бусагъатдан къоркъуулу заманла бек аз заман болалла. Исламны мындан алда джыллада, бир джылны, 30 джылны, 20 джылны алда, джаш адамла алгъа уруб, былай диннге деб уяннган кёзюу эди. Бусагъатда. Бусагъатда кёзюуде, джамагъат, динден суутуб баралла. Суутханы да тюрлю-тюрлю джолла бла. Динни билмеген затларыбызны бизге айтыб, ма, сизни динигизде быллай барды, сизни динигизде быллай барды зат деб, адамланы динден суутуб баргъан кёзюуге келиб турабыз. Ол себебден, джамагъат, хар кимни бойнунда джууаблыгъы барды Аллахны аллында, ма бу Аллахдан келген сыйлы динни сакълагъан да этиб, эм да ызыбыздан келгенлеге джетишдирирге. Аллах Тагъала кеси динибизни сакълаб, эм да ызыбыздан келгенлеге таза халда джетишдиргенледен Аллах Тагъала кеси этсин. Бусагъатда афендибиз эсгергенлей, эм азында ма былайда Къуран окъургъа джюрюген этелле. Ол Къуран окъургъа джюрюгенни берекети бла да кёб тюрлю затлагъа кёзлеригиз ачылгъан боллукъду, Аллах айтса. Къызгъанмагъыз кесигизни заманыгъыздан. Бюгюн мадар болгъан сагъатда юренирге керек. Тамбласында не боллугъун Аллахды билген. Ол себебден Аллах Тагъала кеси кюч-къарыу берсин барыбызгъа да. Аллахны сёзюн джашауубузда да окъуй, кетген сагъатда Аллах сёзюн окъуй, эм да къыямат кюнде Аллах сёзюн окъуй-окъуй, дараджалагъа чыгъыб баргъан сора Аллах Тагъала кеси джаннетде. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.